Polè jhughân, tatangngèrra kèyamat ponapa? Bânnya' pamokka' kaulâ bi' sampèyan ta' bellas dâ' ka ra'yat, ta' bellas dâ' sè bâbâ. Ancorra pamokka' kaulâ bi' sampèyan, ghellâ' non saporana, sè ulama rosak, sè mamarènta rosak, sadhâjâ. Sè ulama bângal dâ' hokomma Allah, sè halal èobâ haram, sè haram èobâ halal. Sè pamarènta ta' bellas dâ' ka ra'yat. Dana sè harus dâpa' ka ra'yat. Para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, èbit-sebbit neng attas. Èbit-sebbit èla'-kala' è man-kanyaman sareng pamimpin dân kaulâ bân panjhennengngan. Para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, bânnya'an lakè, binè ta' toro' ka lakè, bânnya'an ana' ta' toro' ka rèng seppo. Sampè' binè èkapeggel bi' sè lakè, sampè' na' poto èkapeggel bi' rèng seppona. Tatangngèrra kèyamat, orèng lakè makaadâ' binèna sampè' kaloppaèn ka rèng seppo binèng. Orèng lakè makaadâ' binèna sampè' kaloppaèn dâ' rèng seppo lakèng. Tatangngèrra kèyamat, orèng makaadâ' kancana sampè' langka ka rèng seppona. Dârina kanca cakèt sampè' ta' enga' ka rèng seppo binè', ta' toro' dâ' rèng seppo lakè', sèyang malem tè'-kantè' bi' kancana è lem jhâlân ma'siyat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sajân bânnya' èlmona, sajân jâu dâri ma'siyat, sehingga potra-potrè dân kaulâ bân panjhennengngan bânnè coma juwara è madrasah ka'dinto bisaos, bânnè coma juwara è dhunnya bisaos, namong malar mandhâr dhâddhiyâ juwara pagghi' neng arè kèyamat, è bâkto manossa akompol neng arè kèyamat. Èpanggil kalompo'-kalompo' khusus, èpanggil sareng para malaèkat dâ' panggung-panggung sè molja, panggungnga para ulama, panggungnga para auliya, panggungnga orèng-orèng soleh, malar mandhâr teppa'a dâ' na' poto dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin. Sabellunna abdhina tor-mator nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa, bâkto ampon cokop malem, sementara Habib Ja'far Ahmad Al-Jufri ampon hadir bersama kita è tempat ka'dinto. Mungkin ta' bânnya' sè bisa èyatorraghi dân kaulâ è sa'at malem mangkèn, namong nyombhângnga sakonè' malar mandhâr dhâddhiyâ manfaat dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, ngèrèng acara imtihanan dân kaulâ bân panjhennengngan è malem mangkèn ka'dinto ghâbây rasa sokkor, Pa', ghâbây du'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Du'a saos, Bu. La bânnya' madrasah imtihanan molaè ataonan, molaè lambâ'. Tapè ngèrèng malè barokah imtihanan ikhtibar dân kaulâ bân panjhennengngan è malem mangkèn, na' poto kaulâ bân panjhennengngan malè dhâddhi orèng soleh, ollè barokana para ulama, ollè barokana para habaib, kaulâ nyombhângnga duwâ' parkara. Sè partama, sokkorèn potra-potrè dân kaulâ bân panjhennengngan sè ghellem nontot èlmo è ka'dinto tempat, sè marduwâ', adu'a dâ' ka Allah, malar mandhâr èlmo sè èkollè, èlmo barokah manfaat, sè abhâkta kasalameddhân bân tèngghi pangkat dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Bânnè anapa para tarètan, samangkèn dân kaulâ bân panjhennengngan kènto ampon nènggil odi' neng dhunnya, Pa'. Ampon nènggil tandhâ-tandhâ rajâna kèyamat, ampon bânnya' ètampa'aghin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba bâjângaghin Al-Qur'an sè ampon toron ollè 1400 taon. Allah la adhâbu molaè lambâ', "Iqtarabatis sa'ah wansyaqqal qamar." Para' kèyamat ampon. Kèyamat ampon para', dhâbuna Allah, bânnè dhâbuna manossa, bânnè dhâbuna bupati, bânnè dhâbuna menteri, bânnè dhâbuna presiden, bahkan bânnè dhâbuna ulama, dhâbuna Allah, ollè 1400 taon sè tapongkor, iqtarabatis sa'ah, para' ampon kèyamat, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan ghi' padâ salamet sana' potowan. Amin, Allahumma. Lambâ' Kanjeng Nabbhi toman apolong sareng para sahabat è adâ'na Masjid Madinah. Arè bâkto ka'dinto para' maghrib, Kanjeng Nabbhi apangomoman dâ' para sahabat, ka'dinto jhughân ollè 1400 taon. Èpakowa bi' Kanjeng Nabbhi, jhâ' sakènga omorra dhunnya molaè Nabbhi Adam sampè' kèyamat saarè, satèya engko' bi' bâ'na rèya, dhâbuna Kanjeng Nabbhi dâ' para sahabat, la padâ bi' arè para' compoddhâ. La para' compoddhâ ghân maghrib kèyamat. Ka'dinto 1400 taon Kanjeng Nabbhi adhâbuwâghin, satèya matahari la konèng bârâ', para' kèyamat. Kènga'è, dhâbuna Kanjeng Nabbhi, ta' kèra manjheng kèyamat, ta' kèra dâpa' kèyamat, kacobâli bâdâ pan-bârâmpan tandhâ è adâ'na nèka. Bâdâ pan-bârâmpan tandhâ-tandhâ kènè', bâdâ pan-bârâmpan tandhâ-tandhâ rajâ, pasèra sè mangalamè tandhâ ka'dinto, na' poto dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Bânnè ommat lambâ' sè apangghi bi' kèyamat. Bânnè ommaddhâ Nabbhi Mosa, bânnè ommaddhâ Nabbhi Isa, bânnè ommaddhâ Nabbhi Ibrahim, bânnè ommaddhâ Nabbhi Adam sè atemmo bi' kèyamat, ommaddhâ Kanjeng Nabbhi Muhammad. Na' poto dân kaulâ bân panjhennengngan sè bhâkal dhep-addhebbhân bi' arè kèyamat, sè bânnya' tandhâ-tandhâ rajâ ka'dinto, sè kèra nèngghi malar mandhâr, kaulâ bi' sampèyan sana' potowan padâ salamet. Amin, Allahumma. Pon torè. Abuya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki. Ghuru dân kaulâ è Mekka ka'dinto toman adhâbu lambâ' tepang ngajhâr dâ' para santrè. Tatangngèr kèyamat kènto bâdâ duwâ', bâdâ tatangngèr kènè', bâdâ tatangngèr rajâ. Ammal alamatus sighar. Mas'ala tatangngèr-tatangngèr kèyamat sè kènè', kènto ampon atal-talan pegghâ' padâ bi' tasbih pegghâ'. Dhâbuna ghuru dân kaulâ, la ampon terjadi sakabbhi. Tandhâ-tandhâ kènè' è adâ'na kèyamat ka'dinto padâ bi' tasbih pegghâ', Pa'. Sè mer sèttong ghâgghâr, mer duwâ' ghâgghâr, mer tello' ghâgghâr, acor-coran, bânnya' ampon tandhâ-tandhâ kènè'. Kaulâ bi' sampèyan samangkèn karè menunggu ngantos tandhâ-tandhâ rajâ. Karè tandhâ rajâ, coba ngèrèng. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi saos ollè 1400 taon sè tapongkor. Kèyamat kènto tandhâna tarompèt sè ètegghu' sareng malaèkat Israfil. Bâdâ malaèkat nyamana Israfil negghu' tarompèt, nèka bhâkal ètèyopa, Pa'. Nèka tandhâna ancorra kabâdâ'ân ka'dinto. Lambâ', sabellunna bâdâ Kanjeng Nabbhi, tarompèt nèka èsabâ' bâbâ. Tapè sampon muncul Kanjeng Nabbhi, tarompèt kènto èsabâ' neng-adheng lèsanna. La siap èsarèpo, la siap èpamonyè, ollè 1400 taon. Para' kèyamat. Lagghu' du-malem kènto lebbi pandâ' ètèmbhâng bâri' bân du-malem. Lebbi pandâ' lagghu' du-malem. Kèng ngèrèng dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Tandhâ-tandhâ rajâ sè èantos bi' kaulâ bi' sampèyan. Coba. Nè', sakon nè', Pa', nèka Habib Ja'far ampon bâdâ è ka'dinto. Kaulâ kèng coma mètonga tandhâ rajâna. Ghilâ non, sabâgiyân tandhâ rajâ sè èsebbhut sareng Kanjeng Nabbhi, èpadâpa' sareng para ulama, ra'-madhurâ'ân bisaos. Bhâkal bâdâ kokos è attas langngè' sè toron sadhunnya. Kokos. Ulama khilaf, bâdâ sè adhâbuwâghi pa' arè pa' malem. Bâdâ sè adhâbuwâghi pèttong arè pèttong malem. Bâdâ sè adhâbuwâghi sabulân. Bâdâ sè adhâbuwâghi 40 arè 40 malem. Anèka mon teppa' dâ' orèng Islam, kèng kalèsma. Kèng abâto kalèsma. Tapè mon teppa' dâ' orèng munafik, teppa' dâ' orèng fasik, teppa' dâ' orèng kafir, anèka sakè' sampè' apor-tapor. Anèka sè bhâkal terjadi mangkèn, tatangngèr rajâ arè kèyamat. Tung. Mardhuwâ', ponapa para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'âghi? Pècceppet bisaos para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'âghi. Ghilâ non, kalowara sèttong manossa sè èkoca' Dajjal. Manossa Dajjal ka'dinto samangkèn odi', bhâkal èpakalowara mangkèn neng akhèr jhâman. Kanjeng Nabbhi mapèringatan dâ' kaulâ bi' sampèyan. Dajjal ka'dinto dhâddhi fitna bân gangguwân. Sadhâjâ manossa bânnya' èpamortad. Sadhâjâ manossa neng dhunnya kento. Neng bhumè kento bânnya' èpakafèr. Anapa? Karna Dajjal kento èpasaktè bi' Allah. Bisa maso' dâ' kampong sè nèmor, ngolok ondhem langsung ojhân. Maso' dâ' kampong, dâ' dhisa, dâ' kottha sè nèmor, nèddhâ' ka soko, langsung tombu wa'-buwa'an, langsung abuwâ. Bahkan Kanjeng Nabbhi toman adhâbu, "Dajjal bhâkal maso'a neng dhunnya, afitna dâ' tang ommat. Bâdâ kadhâng tang ommat èajhâk dâ' kobhurrâ rèng towana." Kemma rèng towana kakè, matè ka'dinto Dajjal. Ayo engko' ater dâ' kobhurrâ rèng towana kakè. Èpakowa bi' Dajjal. Sandhâpa' dâ' kobhurrâ rèng towana, èbukbuk kobhurrâ rèng seppona. Jâgâ mayyit, jâgâ, Pa'. Aroba rèng towana sè matè kento. Almarhum rèng towana sè matè kento adhuddhing dâ' ana'na sè odi'. "Cong, arè Pangèran sembâ, yâ." Bânnya' orèng kafèr, kacuali Mekka bân Madinah, sè ta' èmaso'è sareng Dajjal. Anèka tandhâ malar mandhâr, sana' potowan dân kaulâ bân panjhennengngan padâ salameddhâ dâri fitna bân gangghuna Dajjal. Amin, Allahumma. Pon, tamaso' polè jhughân. Dajjal ka'dinto bhâkal neng-ennengngè è dhunnya. Bârâmpa, Pa'? 40 arè, 40 malem. Saarè padâ bi' sataon. Saarè padâ bi' sabulân. Saarè padâ bi' samènggu. Marè ka'dinto saarè padâ bi' saarè samalem kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Namong sadhâjâ ommat Muhammad neng dhunnya bânnya' sè èpakafèr, kacuali orèng-orèng sè bâdâ è Mekka bân Madinah, Dajjal ta' bisa maso' dâ' ka Mekka bân Madinah. Pon, sabellum Dajjal matè ka'dinto, Allah matoron Nabbhi Isa alaihissalam è attas langngè'. Nabbhi Isa sala sèttong nabbhi sè odi' sampè' jhâman samangkèn. Bâdâ empa' nabbhi kento odi' sampè' jhâman samangkèn. Duwâ' è attas langngè', duwâ' bâdâ è bhumè. Sèra sè è langngè', para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Nabbhi Isa sareng Nabbhi Idris bâdâ è langngè'. Duwâ' bâdâ è bâbâ, Nabbhi Khidir sareng Nabbhi Ilyas alaihimussalam. Sè Nabbhi Khidir sareng Nabbhi Ilyas ka'dinto, bâdâ ulama adhâbuwâghi, Nabbhi Khidir sabâ' è tasè', Nabbhi Ilyas sabâ' è alas. Bâdâ ulama adhâbu, Nabbhi Ilyas bâdâ è tasè', Nabbhi Khidir bâdâ neng alas. Sè empa' nèka apangghi bân taon è Mekka neng Padang Arfa. Bân hajji ka'dinto sè empa' nèka apangghi neng Arfa. Nabbhi Ilyas, Nabbhi Idris, Nabbhi Isa, Nabbhi Khidir apangghi sataon sakalèyan. Pon, totok lekkas, Dajjal ka'dinto saampon bânnya' mamortad manossa neng dhunnya, Nabbhi Isa èpatoron sareng Allah è kapèng duwâ' malaèkat. Obung lanjhâng, rambhudda lanjhâng, ngaremmes aèng, dâteng toron è attas langngè', è dâlem ropa sè ghântheng, padâ bi' orèng ghi' bhuru mandi. Èdampèngè sareng duwâ' malaèkat, toron neng sèttong manara, dhâbuna Kanjeng Nabbhi, neng naghârâ Syam, è seddhing Masjidil Aqsa, sè èkoca' Manara Lut. Lambâ' Kanjeng Nabbhi sè adhâbu, manara kento tadâ', Pa'. Samangkèn manara kento la bâdâ. Samangkèn manara patoron Nabbhi Isa kento manara potè, anèka ampon bâdâ. Berarti para' toron Nabbhi Isa alaihissalam malar mandhâr sana' potowan ghi' padâ salamet dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Pon, para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sampon Nabbhi Isa toron, aghâbung sareng rèng Islam, matè'è Dajjal ka'dinto. Èkollè ka'imma bi' Nabbhi Isa, èkollè neng Tur Saina. Sèttong ghunong, è seddhing Masjidil Aqsa, Nabbhi Isa nombhâk dâ' Dajjal, sampè' matè Dajjal. Sampon Dajjal matè, Nabbhi Isa sareng pamimpin Islam mimpin dhunnya ka'dinto. Dârina adil Nabbhi Isa sè mimpin dhunnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng barokah dâ' dhunnya ka'dinto. Wa'-buwa'an èpatombu kalabân bhâghus. Panyakèt tadâ', orèng matè'è tadâ', hèwan sè ghâlâk adâ' ngakan manossa. Manossa adâ' tako' ka macan, adâ' tako' ka bâjâ. Dârina adilna Nabbhi Isa. Bahkan dâlem sèttong riwayat, Allah Subhanahu wa Ta'ala è masa pamimpinan Nabbhi Isa ka'dinto marajâ wa'-buwa'an nèka. Bhungkana buwâna pao, buwâna anggur, buwâna dâlima. Lem sèttong hadis, Kanjeng Nabi adhâbu, dâlima è zaman Nabi Isa lagghi' san para' kèyamat, rajâ, Pa'. Jhâ' sakènga dâlima èsebbâ' duwâ', èkala' kolèng dâlima ka'dinto bisa èkapajung bi' pètto' orèng lakè'. Dârina rajâ apajung buwâna dâlima. Kolèng dâlima saparo, pètto' buwâ' kabbhi ta' kojhânan. Dâri rajâna wâ'-buwâ'ân. Pon, para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, akhèrra Nabi Isa èpasèdhâ bi' Allah. Sampon Nabi Isa sèdhâ, kabâdâ'ân kènto' ampon sajân rosak. Adâ' amar ma'ruf nahi mungkar. Adâ' aghâma. Adâ' rèng abhâjâng. Bi' ulama èdhâbuwâghin, alam è bâkto kènto' padâ bi' alam hèwan. Bahkan Kanjeng Nabi lem sèttong hadis adhâbuwâghin, bhâkal bânnya' orèng azina, bhâkal bânnya' orèng palacor, bhâkal bânnya' orèng salingko. Bânnè azina bi' orèng binè' sabiyasa, tapè rèng seppona azina bi' na' potona. Bânnè azina neng compo'en, bânnè azina neng kamar, tapè azina neng lan-jhâlân. Naudzubillah, malar mandhâr na' poto kaulâ bân panjhennengngan ta' jhâpo' dâ' zaman sè kasebbhut. Amin. Allahumma. Pon sampon alam ka'dinto' ancor enga' hèwan, para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, Allah temburan dâ' ka masjid, Allah temburan dâ' orèng Islam, Allah temburan dâ' para ulama, Allah temburan dâ' ka èlmo, Allah temburan dâ' ka ibâdâ-ibâdâ, Allah ngutus angèn cellep. Angèn cellep sadhunnya ka'dinto'. Angèn cellep ka'dinto' mon teppa' dâ' orèng kafir, adâ' pa-ponapa. Mon teppa' dâ' orèng ahli ma'siyat, adâ' pa-ponapa. Tapè mon teppa' dâ' ulama, teppa' dâ' orèng ahli ibâdâ, teppa' dâ' orèng-orèng soleh, lèbât è bâbâna kalèncabhâ ka'dinto', asèman sakalèyan pasèdhâ. Matè kabbhi orèng Islam. Matè kabbhi orèng sè abhâjâng. Matè kabbhi para ulama. Adâ' langghâr, adâ' madrasah, adâ' masjid. Bahkan è zaman ka'dinto', Allah Subhanahu wa Ta'ala ngangka' Al-Qur'an. Orèng maso' dâ' pondhuk, mokka' Al-Qur'an tadâ' tolès. Orèng maso' dâ' masjid, mokka' Al-Qur'an tadâ' tolès, sampè' tolès èangka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sajân ancor kabâdâ'ân ka'dinto', la sala sajân ancor kabâdâ'ân ka'dinto'. Marajalèla ma'siyat bân samacemma, alaihim uqimatis sa'ah, dhâbuna ulama, dâ' rèng-orèng sè jhubâ' ka'dinto' bhâkal manjhengnga arè kèyamat, sakalèyan aghi' na' poto dân kaulâ bân panjhennengngan, malar mandhâr ghi' padâ salameddhâ. Amin, Allahumma. Mangkana abâli polè dâ' sè è adâ', Pa'. Tatengnger kèyamat sè nè'-kènè' ampon bânnya'. Samangkèn kaulâ bi' sampèyan, ghilâ no. Tamaso' polè tatengnger kèyamat napa? Para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, "Inna min asyratis sa'ah kasratu mautil faj'ah," dhâbuna Kanjeng Nabi. Tamaso' tatengnger kènè' arè kèyamat, bânnya' orèng matè mendâ'. Malar mandhâr ghi' padâ lanjhâng omor. Amin, Allahumma. Èngghi para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin samangkèn. Ghering duwâ arè sèdhâ. Ghering tello arè sèdhâ. Kadhâng hat-sèhat sèdhâ. Ghi' lagguna sèhat. Lem-malem la temmo adâ' omor. Sajân bânnya' ka'dinto' tatengnger kèyamat. Tatengnger kèyamat polè jhughân dhâbuna Kanjeng Nabi. Dhâbuna Kanjeng Nabi napa? "Wa saya'khudhu ummati da'un ka qu'asil ibil." Bân bhâkal bâdâ panyakèt sè teppa' dâ' tang ommat padâ bi' panyakèddhâ onta. Dâri parnafasan, Pa'. Dâri lobâng èlong, dâri gherrungan, sèk-sèk matè, sèk-sèk matè, sèk-sèk matè. Anèka tatengnger kèyamat, 1400 taon sè tapongkor ampon èdhâbuwâghin sareng Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Polè jhughân, tatengnger kèyamat ponapa? Bânnya' pamokka' kaulâ bi' sampèyan, ta' bellas dâ' ka ra'yat, ta' bellas dâ' sè è bâbâ. Ancorra pamokka' kaulâ bi' sampèyan, ghâlânon saporana, sè ulama rosak, sè mamarènta rosak, sadhâjâ. Sè ulama bângal dâ' hokomma Allah, sè halal èobâ haram, sè haram èobâ halal. Sè pamarènta ta' bellas dâ' ka ra'yat. Dana sè harus dâpa' ka ra'yat. Para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, èbit-sebbit neng attas. Èbit-sebbit èla'-kala' èman-kanyaman sareng pamimpin, dân kaulâ bân panjhennengngan. Para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin. Bânnya'an lakè, binè ta' toro' ka lakè, bânnya'an ana' ta' toro' ka rèng seppo. Sampè' binè èkapeggel bi' sè lakè, sampè' na' poto èkapeggel bi' rèng seppona. Tatengngerra kèyamat. Orèng lakè maka'adâ' binèna sampè' kaloppaèn ka rèng seppo binè'. Orèng lakè maka'adâ' binèna sampè' kaloppaèn dâ' rèng seppo lakè'. Tatengngerra kèyamat. Orèng maka'adâ' kancana sampè' langka ka rèng seppona. Dârina kanca caket sampè' ta' enga' ka rèng seppo binè', ta' toro' dâ' rèng seppo lakè', sèyang malem tè'-kantè' bi' kancana è lem jhâlân ma'siyat. Satengnga tatengngerra kèyamat, ojhân bânnya', tapè padhi tadâ' sè subur. Ojhân bânnya', tapè manossa pagghun kakorangan. Ojhân bânnè onto' manossa, ojhân onto' sapè, ojhân kèng matombu rebbhâ, ojhân kèng onto' hewan-hewan, bânnè onto' manossa. Samangkèn, ghâjâ' lanjhâng nambhârâ', tapè adâ' hasèlla dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Tatengnger-tatengnger kèyamat sè ampon bisa èbâca sareng dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Pangèrèng, para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, kaulâ bi' sampèyan abâli polè dâ' sè è adâ'. Satengnga tatengngerra kèyamat napa? Kanjeng Nabi adhâbu, "Satakunu fitanun ala ummati, la yanju minha illa man ahyahu Allahu bil ilm." Bhâkal bânnya' gangguwân, musiba, ujiyân, karosaghân sè teppa' ka tang ommat neng akhèr zaman, ta' kèra salamet dâri ujiyân, ta' kèra salamet dâri musiba, kacobâli orèng sè èpodhi' sareng Allah kalabân èlmo aghâma, kalabân èlmo syarè'at. Mangkana abâli polè dâ' sè è adâ', sokkorèn na' poto dân kaulâ bân panjhennengngan ghi' ghellem parkir neng madrasah sataon. Sokkorèn para ustad ajhuwângaghi na' poto dân kaulâ bân panjhennengngan. Wallahi, wallahi, para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, Kanjeng Nabi ta' kabâtèr ka dhunnya, Pa'. Kanjeng Nabi ta' kabâtèr dâ' ka pèssè. Kanjeng Nabi ta' kabâtèr dâ' ekonomi. Sampè' asompa Kanjeng Nabi, "Walladzi nafsi biyadi, mal faqra akhsya alaikum." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Demi Allah sè neggu' tang nyabâ, sèngko' ta' kabâtèr fakèr mon dâ' tang ommat." Jhâ' kabâtèr dâ' pèssè, jhâ' kabâtèr dâ' ka lako, jhâ' kabâtèr dâ' ka emmas, jhâ' kabâtèr dâ' kakaja'an. Sajân bânnya' mangkèn. Ponten, ong. Mon èpèkkèr, 50 taon, 60 taon sè tapongkor, rèng seppo kaulâ bi' sampèyan. Odi' pang-takarpang, adhâ'âr malarat, kalambhi malarat, kendaraan malarat, man-kakaman adhârât. Samangkèn, sakèng mèskènna rèng Madhurâ, bângonan compo' adâ' sè dâri perrèng. Jhâ' kabâtèr ka pèssè. Bhâkal ètotta' bi' Kanjeng Nabbhi, pèssè sajân bânnya', emmas bhâkal sajân bânnya'. Ca'èpon sèra krisis. Ca'èpon sèra krisis, Pa'. Krisis ekonomi, krisis ekonomi. Rèng Madhurâ sajân bânnya' sè abângon, ro. Sajân bânnya'. Ponten, Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Ko' ta' kabâtèr mèskèn ka tang ommat." Bahkan Kanjeng Nabbhi adhâbu, "San para' kèyamat paghi' tang ommat bhâkal soghi'â kabbhi, sampè' bârâs asadhâka emmas rajâna padâ bi' cèthagghâ onta, adâ' sè narèma." Èkasadhâka dâ' tatangghâ sè è lao', ta' endâ'. Ko' soghi, la. Èbâghi dâ' tatangghâ sè è dâjâ, ta' endâ'. È jhâlao', è jhâdâjâ, è jhâtèmor, è jhâbârâ', tadâ' endâ', dârina bânnya' emmas. Nèka bhâkal terjadi. Ponapa sè èkabâtèrè bi' Kanjeng Nabbhi? Ponapa sè èkatako' bi' Kanjeng Nabbhi? Sè èkatako' bi' Kanjeng Nabbhi, èlmo bhâkal sajân tadâ', ulama bhâkal bânnya' sè sèdhâ, akhlak bhâkal tadâ'â, ibadah bhâkal tadâ'â, kabhâghusân bhâkal tadâ'â neng ommat, malar mandhâr, dhân kaulâ bân panjhennengngan sanna' potowan padâ salamet sadhâjâ. Amin. Allahumma. Mangkana dhân kaulâ kèng coma nyombhângnga duwâ' ka'dinto ngèrèng. Sè partama, sokkorè. Ponten. Na' poto kaulâ bi' sampèyan sè ampo entar dâ' ka madrasah bân arè. Para ustad, para ulama, sokkorèn jhughân sè ghellem ajhuwâghin èlmo aghâma. Sènga' anèka sè masalamet dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan, bahkan sakampong, sakacammadan kaulâ bi' sampèyan, sènga' sè ngonjhâng barokah, sè narèk kasalameddhân, tempat-tempat majelis èlmo ka'dinto. Bilâ non, Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Pa', mangkana kaulâ matoro'a, dhukungngaghin na' poto kaulâ bi' sampèyan sè ajhâr èlmo aghâma. Dhukungngaghin para ustad, para ulama, para masyayikh sè adhukung èlmo ka'dinto." Ponten, ghâlânon, ghâlânon. Allah ka'dinto mon karè dhukâ ta' mèlè. Sè ulama èteppa'èn, sè ustad èteppa'èn, bânnè sè èdhukânèn sè alako ma'siyat malolo. Mon karè dhukâ, sadhâjâ èteppa'èn. Anèka sè èmaksod. Allah Ta'ala adhâbu neng hadis qudsi, "Inni la ahummu bi ahlil ardi adzaban, fa anzuru ila zuwwari buyuti, wal mutazawirina fiyya, wal mustaghfirina bil ashar, fa asrifu anhumul adzaba sarfa." Allah kadhâng kasokan nyèksa manossa sakalompo', sadhisa èpalobâr, sakacammadan èpalobâr, sakabupaten èpalobâr, bahkan sanagara èpalobâr, bi' Allah. Ghâlânon, Kanjeng Nabbhi sèttong hadis adhâbu, "Mon bâdâ ma'siyat èlakonè rang-terrangan, ta' rem-ngèrrem, pas adâ' sè ngalanglang, anèka kabudi kol 12, aèng tasè' amèt tello kalè dâ' ka Allah." Bâdâ rèng mabuk è Waru, Pangèran. Ta' dus-todus è adâ'na pasar, ta' dus-todus è jhâlân, ta' dus-todus è bung-embu. Nyo'on èdin, dân kulâ ngancaba katèngghângan. Èpalobârâ kabbhi. Nèka amèt tello kalè. Bâdâ orèng ama'siyat agoncèng rèng binè' bânnè mahram. È jhâlân, rèng towana mèngkem, majâdhi'i neng-enneng, ustad kèyaèna neng-enneng, kalèbunna neng-enneng, kèngè'è, kabudi kol 12 aèng tasè' amèt. È Waru, Pangèran, bâdâ rèng lakè' rèng binè', ta' dus-todus è adâ'na pasar, agoncèng, bânnè mahram, èdin Pangèran dân kulâ ka attas. Cèpon aèng tasè'. Anèka mon karè èdin bi' Allah, lobâr kabbhi, kèyaèna noro', ustadda noro', kalèbunna noro', sè ta' ama'siyat noro' kabbhi. Tapè Allah kadhâng ta' maghi dâ' aèng tasè'. Mon bâdâ tello' kalompo'. Sèra tello' kalompo'? Sè partama orèng sè ahli masjid. Mangkana kulâ sè partama matoro'a masjid. Entar ka masjid, Bu. Berjemaah è masjid. Kènto nolak dâ' ka adzâb. Sakacammadan, sakabupaten, kadhâng bi' Allah èpasalamet. Sabâgiyân manossa lèbât barokana orèng sè ibâdâ berjemaah è masjid. Pon, kas-lekkas bisaos. Pasèra sè marduwâ', wal mutazawirina fiyya, sè akompol dhemmi aghâma. Morèd bi' ustad bân arè è madrasah, santrè bi' ulama è pasantrèn, masyarakat è pangajiyân bi' para masyayikh, para habaib. Ka'dinto sè nolak adzâb dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkana terrossaghin madrasah, terrossaghin pasantrèn, terrossaghin pangajiyân-pangajiyân, pola dhâddhi kasalameddhân dâ' dhân kulâ bân panjhennengngan sabhâlâ'ân, satatangghâ'ân. Amin. Allahumma. Pon, sè martello' sèra, Pa'? Sè ampon nolak adzâb ka'dinto, orèng sè ahli maca istighfar è tengnga malem. Po-seppo sè jâgâ tangèyan malem. Orèng tèdung kabbhi. Bâdâ rèng seppo ngatello', kol tello', awudu. Napa polè sampè' abhâjâng sonnat, napa polè sampè' maca Qur'an, napa polè sampè' awirid satengnga jam, sajjhâm. Ghân maca istighfar, makè ta' abhâjâng apa? Jâgâ tengnga malem. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. 10 kalè. 100 kalè. Ka'dinto jimat dâ' kampong dhân kulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Mangèrèng, dhân kulâ bân panjhennengngan tello' nèka obu. Masjid jhâ' sampè' kosong. Malè salamet dâri bâlâ, musiba, bân fitna tatengnger arè kèyamat. Madrasah, pasantrèn, pangajiyân-pangajiyân, para ustad, para ulama, para masyayikh, para habaib, sènga' kaulâ matoro'a, dhukungngaghi dâlem kagiatan-kagiatan èlmo, dhukungngaghi dâlem kagiatan-kagiatan madrasah. Ka'dinto sè bisa nolak bhendhu bân la'nadhâ Allah. Sè martello', sèra para bhusat bhâdhân kaulâ amolja'aghi è masjid, entar ka masjid, jhâ' sampè' bâdâ masjid kosong, tekka wâ'-duwâ'ân, tekka lo'-tello'an, bhâjâng lèma' bâkto kènto kodhu bâdâ berjemaah. Ghâlânon-ghâlânon, ponapa ta' mèreng panjhennengngan? Orèng abhâjâng fardhu berjemaah ka masjid, ghânjhârâ padâ bi' ibâdâ hajji. Ghânjhârâ padâ bi' ibâdâ hajji. Samangkèn hajjiyân prai, 2 taon, 3 taon pon prai, Pa'. Tapè ghânjhârâ bisa èkollè bi' kaulâ bi' sampèyan. Napa? Entar bhâjâng fardhu berjemaah è masjid. Namong dhâbuna Kanjeng Nabbhi kodhu ngala' wudu' dâri compo'. "Man kharaja min baitihi mutatahhiran ila shalatin mafrudah, kana lahu mislu ajril hajjil muhrim." Sapa orèng sè awudu' dâri romana, kalowar dâ' masjid, abhâjâng fardhu, maka orèng ka'dinto ollè ghânjhârân ibâdâ hajji. Mon lèma kalè sampèyan ollè ghânjhârân hajji lèma kalè saarè nèka. Mon samènggu, mon sabulân, mon sataon, jhit-masjhidhân. Ta' kèra bâdâ bâlâ, ta' kèra bâdâ musibâ, teppa' dâ' kampong dân kaulâ bân panjhennengngan. Amin. Allahumma. Mon orèng entar ka masjid bhâjâng sonnat, bhâjâng duha, "Wa man qama ila subhatid duha la yunsibuhu illa iyyah, kana lahu ajrul mu'tamir." Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Sapa sè entar dâ' masjid abhâjâng sonnat onto' abhâjâng duha, kèng la kala entar terro abhâjâng duha ka masjid, maka orèng ka'ento padâ ollè ghânjhârân padâ bi' orèng alaksana'aghi ibâdâ umrah." Dhâddhi, mon lèma kalè ka masjid berjemaah, pas ghi' duha abhâjâng è masjid. Para rabu padâ bi' hajji lèma kalè, padâ bi' umroh sakalèyan, bân arè, mon bân mènggu, mon bân bulân, insyaallah bhâkal dhâddhiyâ barokah dâ' kampong kacamadhân dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Pon, para bhusat bhâdhân kaulâ. Sè terakhir, èman bâktona Habib, dân kaulâ kèng coma nyombhâng sakonè', sè palèng penting bân palèng èyantos bi' kaulâ bi' sampèyan, insyaallah mangkèn fatwana Habib Ja'far Ahmad Al-Jufri. Namong sè terakhir, ngèrèng adu'a, Pa'. Salaèn nyokkorè na' poto sè nuntut èlmo, nyokkorè para ustad, para ulama, para masyayikh sè ajuwâghin èlmo, ngèrèng adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè anapa para bhusat bhâdhân kaulâ amolja'aghi, karna Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' kèra makenjhâng kaulâ bi' sampèyan adu'a, kacuwali kèng èparèngana sareng Allah. Sè èpakenjhâng adu'a soghi kèng èpasoghiya bi' Allah. Sè èpakenjhâng du'a salamet kèng terro èpasalamettâ bi' Allah. Sè èpakenjhâng, sè èpaistiqomah adu'a jembhâr kèng èpajembhârâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dân kaulâ sè terakhir, messen ngèrèng sambi adu'a, bânnè anapa, bânnya' para wali santrè, wali morèd, èpasra'aghi ka ustad, pas lepas tangan. Sè rèng seppo lakè' ta' nyombhâng du'a, sè rèng seppo binè' ta' nyombhâng du'a, padahal kadhâng mustajab du'a ana' poto kènto bâdâ neng rèng seppo lakè', rèng seppo binè'. Kaulâ yakin para ulama, para masyayikh, para ustad è ka'dinto tempat jelas adu'aaghi na' poto dân kaulâ bân panjhennengngan sè ampon nuntut èlmo è ka'dinto tempat. Tapè ngèrèng, dân kaulâ bân panjhennengngan sebagai wali santrè, sebagai wali morèd, ngèrèng jhughân sakejjhâp du kejjhâp, Pa'. Nyombhâng du'a dâ' na' poto dân kaulâ bân panjhennengngan. Nyombhâng du'a dâ' para ulama, para masyayikh, pola ka'dinto dhâddhi barokana na' poto dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ponapa, Pa'? Kaulâ kèng aberri' amalan sèttong bisaos. Mangkèn, samarèn ka'dinto dân kaulâ torona, malè bisa èlanjuttaghi sareng Habib Ja'far. Sabâgiyân sè èsebbhut sareng para ulama, rèng seppo lakè', rèng seppo binè', sè mondhut aèng. Èghâ bâcaèn, bâcaèn apa, Pa'? Sorat Alam Nasyrah, 21. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك، ووضعنا عنك وزرك، الذي أنقض ظهرك، ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب، وإلى ربك فارغب. 21. Jhâ' abhânta nè tengnga. Jhâ' abhânta nè tengnga. Maos lem-malem. Marè Isya, kol 8, kol 9, pas ebbhunaghin samalem. È tanèyan sè langsung ka attas langngè' adâ' ka abhungka'an. Ebbhunaghin, pas ka'dinto' camporraghin dâ' nom-ènoma na' poto dân kaulâ bân panjhennengngan. Ènomaghin ka na' poto. Èkaghâbây sakowa, sèttong butol, mangkèn samènggu, ollè samènggu aghâbây polè. Makè bânnè bân arè, bân mènggu tan-ghântèn. Mènggu samangkèn rèng seppo lakè', mènggu polè, mangkèn rèng seppo binè'. Mon ta' bisa, mangkèn bisa nyoro dâ' para ustad, nyoro dâ' para ulama, mènta tolong dâ' para masyayikh. Yâ, ka'dinto' bâca'aghin Alam Nasyrah 21. Marè èbâca'èn 21, palèman ka compo' ebbhunaghin samalem. Pas ghâbây nom-ènoman na' poto dân kaulâ bân panjhennengngan. Dhâbuna para ulama, para masyayikh, para ustad, sè ajhuwângaghin lembaga pendidikan, kekuatan kesabaran, terus melanjutkan perjuangan ilmu, pendidikan, dâ' na' poto dân kaulâ bân panjhennengngan, èparèng bâlessan sè langkong samporna fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Allahumma. Dân kaulâ bân panjhennengngan sè adhukung kegiatan LPI Darul Ulum 2, dâri donatur, simpatisan, wali morèd, wali santrè. Malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan ta' palèman dâri tempat ka'dinto' è malem mangkèn, kacobâli èpatekka hajat, è sadhâjâ parmènta'an, sadhâjâ kaparlowan, sadhâjâ du'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpatekka hajat, molaè dâri kaadâ'ân dhunnya, sampè' pagghi' dâ' akhèrat, è alam kabâdâ'ân jembhâr bârâs salamet sadhâjâ. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi nyo'on sapora. Kèrana coma ka'dinto' sè bisa ètorraghi dân kaulâ è sa'at malem mangkèn. Atas sadhâjâ sala lopot, korang langkongèpon nyo'on sapora. أخيرا، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.